Ашьха ӡыхь еиԥш ахьа-хьаҳәа аԥсшәа бзиа избоит сара, иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа иқәыҩлааит Аԥсынра. Аҳауа иалоуп, аԥсабара иагәылоуп, Аԥсны иагәҭылсуп Баграт ицәаҳәа. Дасу дицуп Баграт, дасу дипоетуп, дасу диҭынхоуп. Аԥсны ахы-аҵыхәа, уи акәша-мыкәша, Кавказ, уи адиаспора, зегьы драҳауеит Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба. Уахьнеилак дуԥылоит, хәыҷык диԥхьоит, ԥҳәызба хәыҷык аԥсшәа лҵоит, быргк игәы дҭахәыцуеит, арԥыск ажәеинраала даԥхьоит. Аныҳәа, ашкол, аиубилеи, агәырӷьашәа, ачарашәа, аӡәы игәы дҭахәыцуеит, аӡәы ҩымҭак аԥиҵоит. Иарбан аамҭоу дызлоу Баграт? Баграт Шьынқәба иарбанзаалак аамҭа датәуп. Избан акәзар, уи иҟан аамҭа иара арҿиарахьы данцәырҵ, ҳәап 30-тәи ашықәсқәа, аха идунеихәаԥшра, ицәыригоз афилософиатә зҵаарақәа, иара ицәаныррақәа есымша аԥсҭазаара иацҵауан. Убри аҟынтәи Баграт Шьынқәба иарбанзаалак аамҭа ицәырҵуа, ҳаԥхьаҟагьы иҟалараны иҟоу абиԥарақәа еиҵазааӡаша иоуп. Баграт ицәырҵра уи лакәуп, ҳәарада. Аха абызшәа, зқьышықәсала ҳбызшәа аҽеизнагон, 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 нас ахақәиҭра аҭахын. Ахақәиҭра аҭахын, еизо, еизо амчқәа еизо, иԥжәар акәын. Афтил Дырмит иаиркит, нас Иуа иациҵеит, нас Баграт иҿы ихаҭәааны илашеит. Убри аҟынтә ари амилаҭтә гени иоуп Баграт. Абызшәа, иара иеиԥш абызшәа, ҳара ҳбызшәа иалоу амчра, аҵаулара, аԥшӡара, ахаара, Пушкин аурысқәа рҿы, ҳа ҳҿы Баграт иааирԥшит. Уажәа ӷьызар, ус иӷьума ҳарҩаш ҭрысқәа раҟара, уажәа цқьазар, ус ицқьоума ҳӡыхь казказқәа раҟара, уажәа хшыҩҵак ҳаракума, Ерцахә ақәцә еиԥш ахара, ҳашьхарашәа абжьы хума, ҳашьхарашәа гәыџьбара. Флоренциа жәҩан амра икыду ашәахәала зхы-зҿы хызтыз, ари аԥҳәызба дыздыррыда, лыхьӡи лыжәлеи сазҳәарыда, дзырццакуазеи, илзыԥшыда, ма слахьӡап ҳәа лышьҭа ихыда? Зны заҵәык ауп уи данхьаԥшыз, аха лылаԥш оума шамчыз, мшын иаҵәаран ишҵаулаз иаасылажжит уа сахьгылаз. Амацәыс еиԥш иара схьысит, аԥыр-ԥырҳәа амца схысит, шьаҿак уаҳа сҭыԥ сзахымсит, знык азыҳәа уа сырдысит, еиԥырнагеит сгәыӷреи сымчи. Леонардо да Винчи имадоннақәа руаӡәк лакәзар, ари ԥхыӡзар, ари лакәзар, иалшаӡазеи лаԥшеимҟьарак, саргәаҭеиуан аҽнымтәарак, ишԥаԥагьаз лынаԥшышьа, исҳәеит усҟан. Бца, бцагәышьа, исзымдыруа бара ԥҳәызба, лсахьа цәырҵит ба банызба, наунагӡа сара исыцу, сахьцалакгьы сгәы зызҿыцу, сыҷкәынрагьы зыргәаҭеиуаз, санышлагьы сзырԥеиԥеиуаз, лара, лара насыԥ шкәакәа, аԥсуа ԥҳәызба, кәафҭа шкәакәа. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц сымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Ажәоуп уи нас, ажәа хысгоуп, уи лабашьоуп, ахра ҿыцгоуп, ихәырбӷьыцуп, игәырдысгоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамырӡгоуп. Ажәа хыҵырҭак аҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵәароуп, ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам, ашәа нҵәароуп, ажәа иӡышуа изыҳәа ӡыхьуп, иҵаулоуп, мшын еихсыӷьуп, уарлаҳәартә еиԥш иара ҷыхьуп, иара гәыхьуп, иара хыхьуп, ажәа жәҵысуп, гәырӷьаҿҳәашоуп, даҽазныкгьы илаӷырӡашоуп, ажәа ҭынчроуп, имзашашоуп, ажәа ҳаԥхьа иҟалашоуп. Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегьы еизызго уи саркьалуп. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп. Чмазара цәгьак сылаҽит, схьымаара сашьҭарцы, џьаҳаным гәашә снылаԥшит, егьсыгымкәа сҭаларцы, бзиабарак сгәанаҭан, сыжәҩан ҭарс исылаҵәан, сыҩни сыбни сгәараҭеи зегь ргылт иҿыхацәан, аԥсцәаҳа мыжда дсыднацеит, ишьацәхыԥқәа сылыжәжәан, дунеи ҟьаҟьа сықәнаҵеит, агәыраҵа скылыршәан. Аԥсра еиҭа счычоума, сара сацынгьы самҵаршәыз, кыр ихьрангьы дыҟоума бзиабарак иаӡыржәыз. Баграт Шьынқәба, ҳәарас иаҭахузеи, ҳаԥсуа литератураҿы, ҳаԥсуа поезиаҿы реформаторк иаҳасаб ала абас ихьӡ анылеит. Аиҭакра дуқәа ҟазҵаз шәҟәыҩҩны, поетны, ҟаза дуны даанхоит, наунагӡа даанхоит. Избанзар, ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуа литература аамҭа кьаҿк иалагӡаны аумақәа алшеит, шьарда алшеит ажәа, асахьаркыратә ажәа ашьҭыхраҿы, аҩаӡара, амҽхак арӷәӷәараҿы. Аха Баграт аетап ҿыц ааиртит. Аха еиҳаракгьы 50-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭеи 60-тәи ашықәсқәа рылагамҭеи 70-тәи абри аамҭа азыҳәан Баграт иаҳирбеит. Аҵаки аформеи, жәеинраалоума, балладоума, романума, ишьҭухлакгьы жанрс, аҵаки аформеи аҟазароуп. Аҵаки аформеи реинаалара, реихышәшәа-еиҵышәшәара абрахь икылигеит. Атеоретикцәа асиллабо-тоникатә рҳәоит, атоникатә рҳәоит, еилдыргоит ажәеинраала еиҿартәышьа, аха уи акәӡам аус злоу. Иара иаҳирбеит ажәеинраала еихышәшәа-еиҵышәшәа ишцоз. Иахьакәзаалакгьы иажәеинраала шьҭухыр, агармониа ҳарак аҟынӡа ихеигалеит. Уи иара афольклор аҿгьы иҟан, аԥсуаа рҿаԥыцтә ҳәамҭаҿгьы амузыкатә лагамҭа, аестетика ӷәӷәан, аха ажәа аестетика ҳәашьа злам амала иҳареикит иара иажәеинраалақәа рҿы. Уимоу, афилософиатә лирикагьы, ифилософиатә лирикаҵәҟьаны иҟазҵақәаз раԥхьа дгылоуп. Иаҳҳәап, «Нас мышкызны сыԥсы схыҵып, слеиқәыхьшәашәап, уаҳа акгьы, алаҳәажәқәа реиԥш исԥырҵып сыдгьылтә гәаҟрақәа зегьы» ҳәа дшалаго шәымбо? Ари уаанӡа иҟан афилософиатә лирика, аха иара адунеитә ҩаӡара аҟынӡа ишьҭихит. Иахьа убри англыз бызшәала иҭаганы иҟауҵаргьы, даараӡа егьырҭ иаарыдҩыло, егьырҭ адунеитә шедеврқәа иаарыдҩыло иҟазҵаз поетуп. Мамзаргьы, «Бжьык саҳауеит уажә саазқәылаз, уи зеиԥшыстәра збом акгьы» ҳәа далагоит. Нас абри аимпрессионистцәа ҳәа амаз асахьаҭыхыҩцәа, аимпрессионизм асахьаркыратә ҟазара мацара акәӡам изныԥшыз, апоезиагьы ианыԥшит уахь, Европаҟа. Убри аелементқәагьы убоит иара абарҭ иажәеинраалақәа рҿы. Убри абызшәа ахақәиҭра иаиҭаз шьҭа, ҩашьҭахь, Баграт иҟаиҵаз, нас Алықьса Гогәуа абиԥара шаҟаҩы ирацәаҩны убысҟан иаланагала ҳлитература, уи Баграт иоуп изыбзоуроу, ҳәарада, убасҟан, усҟантәи. Дырмит Иуа Баграт, нас идәықәлеит Адру ҳәа. Ажәабжьҳәаҩ Ҟасҭеи Арсҭаа Баграт диқәныҳәеит, дгьыл ԥшӡак аҿы днаганы, ажәҩан ахь ихы нарханы, Анцәа диҳәеит, Баграт иқәра дахьигӡарц, еснагь илаԥш ихызарц. Баграт ашәаҳәаҩ ахаан дихамышҭуа игәаҿы дынхеит, уи иҿы ианиҵеит Ҳаџьараҭ ихҳәаау жәлар рпоемеи афырхаҵа иан лмыткәмеи. Нас мышкызны сыԥсы схыҵып, слеиқәыхьшәашәап, уаҳа акгьы. Алаҳәажәқәа реиԥш исԥырҵып сыдгьылтә гәаҟрақәа зегьы. Аха сымра, уааи умԥшыкәа, сылахь иқәыршә ушәахәа, са сызхьымӡаз сусқәа, сҳәысқәа саԥхьа ииага еицырхәхәа, суҳәоит усҟан, ан лыбжьы хаа, слымҳа иҭарыҩ шьышьнаани, слымҳа иҭарыҩ арҩаш мчымха, ҿеихак шамам уахи-ҽни. Уаридада, днаргоит ҭацак, уи ашәала сгәы шьышьы, урҭ инарыцҵа ԥсыуа хаҵак аԥҟацаҳәа иҟамчыбжьы. Ажәҩан иаҵәа иалакнаҳа, ус иакәушәа џьара мчык, храк агәаҿы амахә раҳа, иаҿагылоуп ҵла хәыҷык. Ишԥаҿиааи хаҳә кәампа? Иназгазеишь уаҟа абри? Зыҭра зҳауаз ашьхауарба иаҿыҵшәазар ҟамлари? Зегьы иџьаршьоит уи злагылоу, ахаҳә дацла еиҟәыҷҷо, иаҳа-иаҳа ирҵауло, иалнацәаауеит уи злачо. Ашьанҵара, ахаҳә цәцара, алҩеиԥш аԥсҭҳәа наҿачу, уи аҵла хәыҷы амацара қәԥароуп, хыхьчароуп изҿу. Аԥша нкылҟьауа ашьхатәыла, наанытә аџьқәа нхыжәжәо, уи иҽахьчоит аҳәаҭыхла, ахра аҽадкыл, агәы мшәо. Аԥсаҳара гәыдымӡало, иҵыҩр ашәыб ианаго, иҟоуп аҵла ишыҟац ала, амчи алшареи рыгәра го. Иазҵаатәума уи злабӷамлаз, ма изламгьежьыз аблахаҵ? Ахра гәамоуп, ахра иалиааз, ахра иаласоуп адац. Баграт Шьынқәба, са сгәанала иҟоуп афакторқәа еиуеиԥшым, ирацәоуп, аха сара иалскаауеит, иахьынӡаиашоу сыздыруам, афакторқәа хԥа, Баграт Шьынқәба арҿиарахьы агәаҳәара изҭаз. Уи раԥхьаӡа иргыланы, иара иҩнаҭа иаҳауз абызшәа, иаҳауз иахьеи уахеи илымҳа иҭаҩуаз аԥсуа жәлар рашәақәа, рҳәамҭақәа, ажәакала, Баграт Шьынқәба даныхәыҷыз инаркны аԥсуа жәлар ражәа ашҟа агәыбылра шьҭикааит. Уи зыбзоуроу, ҳәарада, иан Џьарымҳан Адлеиԥҳа, нас иаб, иабду, иаб иашьа, нас инеиуаз, иааиуаз асасцәа, урҭ есымша рыҩнаҭа иагӡамызт. Убри анысҳәа, иҳәатәуп даҽакгьы, Баграт Шьынқәба «Аамҭа ашьҭақәа» захьӡу игәалашәарақәа рҿы иҩуеит абри апоезиахь агәаҳәара изҭаз. Уи даара акраҵанакуа дарбанзаалак арҿиаҩы ишьақәгылараҿы. Излаигәалашәо ала, ҽнак иан даашьҭылхуеит, дыхәҷын усҟан иара, Басиаҭ Џьапуа ҳәа дынхон, руак иакәын, убра дылгоит иара, ахьаа иман дышьҭан, ишьапы ԥҵәан, абри, дара ианнеи, нас уа итәазгьы рацәаҩын, ахьаа изымчҳазар акәхап, арахь ицәырганы изҳәомызт, убри аҟынтәи сыԥхьарца, сыԥхьарца ҳәа ибжьы геит, иҳәеит. Баграт Шьынқәба иоуп изгәалазыршәо. Нас иԥхьарца аарган, Баграт Шьынқәба ус иҳәоит, сыԥсӡамзар, Нарҭаа репос иадҳәало ашәақәа руакоуп, иҟалап иара Нарҭ Сасрыҟәа иҭахара иазкызаргьы ҳәа, абас игәалаиршәоит Баграт Шьынқәба, абри аԥхьарца ианҵаны ашәа иҳәеит. Баграт Шьынқәба иҳәоит, иахьа уажәраанӡагьы сара сгәы иқәыххәа иҭоуп абри аԥсуа жәлар рпоезиа иаҵаз ахаара Басиаҭ иҟынтә исаҳаз. Иҟалап абригьы ацхыраара сынаҭазар, сара акалам аашьҭыхны, сцәаныррақәа ақьаад ахь аиагара салагарц азыҳәан ҳәа, абас игәаларшәо. Уи адагьы иазгәаҭатәуп даҽакгьы. Баграт Шьынқәба рҵаҩыс диман, ишыжәдыруа еиԥш, Владимир Маан. Владимир Маани Иуа Коӷониа иуацәан, излеиуацәазгьы ижәдыруоуп, Иуа Коӷониа иаҳәшьа Магәа Владимир Маан иԥшәмаԥҳәыс лакәын. Владимир Маан Баграт Шьынқәба ҷыдала дихәаԥшуан, избан акәзар, есымша дазыҳаҵҳаҵон акы еилыскаандаз ҳәа. Лассы-лассы днеилон Владимир Маан ишҟа. Убра Баграт Шьынқәба игәалаиршәоит иара инапаҿы ишикхьаз Владимир Маан аус здиулоз Иуа Коӷониа инапылаҩырақәа. Убри ихаршәшәо игәеиҭон есымша, агәақәкра иман ипоемақәа рышҟа. Насгьы убра Џьанџьалԥҳак ргәыла, убас иҟалеит Иуа Коӷониа иԥсҭазаара даналҵ, 1928 шықәсазы, Џьанџьалԥҳак, ргәыла аԥҳәыс лҵәыуабжь иаҳаит иара, Баграт Шьынқәба дыхәҷын убысҟан. Иаҳан, нас днеизар, абри ашәҟәы лкуп, инарҳәы-аарҳәуа Иуа Коӷониа ишәҟәы, 1925 шықәсазы иҭыҵыз, абри лылаӷырӡқәа ақәҭәо аҵәыуара, ақәҵәыуара даҿын, лаӷырӡыла илкәабахьан. Нас Баграт Шьынқәба усҟан дыхәҷын, абри ашәҟәы аниба, иарбан шәҟәугьы уҳәа лазҵаара далагеит, ари лҵәыуарагьы иаҳа дааҟәнахит, агьит. Нас длыҳәеит, абри сышәҭ, саԥхьар сҭахуп ҳәа. Нас ашәы ақәыршәны, Баграт Шьынқәба игәалаиршәоит, илҭоит, убригьы иҳәоит, Иуа Коӷониа ишәҟәы аԥхьара, ипоемақәа рыԥхьара даараӡа нырра сынаҭеит ҳәа. Насгьы иазгәаҭатәуп, Баграт Шьынқәба 1935 шықәсазы раԥхьаӡа акәны акьыԥхь ашҟа дцәырҵит. Алитературатә журнал «Аԥсны Ҟаԥшь» аҟны 1935 шықәсазы ахәбатәи аномер аҟны раԥхьаӡа акәны Баграт Шьынқәба иажәеинраала акьыԥхь абоит. Аха «Ахаҵарахь» ахьӡын иара. Аха убри иабаанӡа, 1930 шықәсазы Баграт Шьынқәба иҩуеит раԥхьаӡатәи иажәеинраала. Иахьӡуп иара, ишыжәдыруа еиԥш, «Ажәытәтәи агарашәа». «Ажәытәтәи агарашәа» ахьӡуп, уанаԥхьалак иаразнак иубоит ажәлар рпоезиа ашьаҭақәа. Баграт Шьынқәба игәалашәарақәа руак аҿы иҳәоит, уи Нхыҵ Кавказ даныҟаз ауп аинтервиу анриҭоз, убра убысҟан иҳәоит, иазҵааит иара шәышԥалага аҩра ҳәа. Убас иҳәоит, сара раԥхьаӡа акәны ажәеинраала зҩит, сан илҳәамҭан исаҳаз «Аӡеицәа рашәа» захьӡу апоезиатә, афольклортә текст саҿыԥшны ҳәа. Иашаҵәҟьаны еиҿырԥшны ҳанахәаԥшлакгьы, ҳара иаҳбарҭоуп Баграт Шьынқәба быжь-цәаҳәак иан лпоезиа аҟынтәи иажәеинраала ишалеигалаз. Егьырҭ ԥшь-цәаҳәак роуп иара авторс дызмоу. Убас жәлар рпоезиа ашьаҭала иҩу Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа маҷӡам. Иаҳҳәозар, уахь иаҵанакуа «Ҵәаҵәа», «Исаҳаит ирҳәамҭан ҳабацәа», нас «Ӡыркәи» уҳәа убас егьырҭгьы. Насгьы абра ицәырҵуеит азҵаара. Ус рҳәалоит лассы-лассы аҵарауаа: апоет иашаҵәҟьа абри ԥсабарала ацәалашәара зуны, зцәаныррақәа акы иахьԥшымкәа ақьаад ашҟа ианызҵаз иоуп, убри оуп апоет иашаҵәҟьа ҳәа. Уажә Баграт Шьынқәба итәы ҳахәаԥшуазар, ус иҟамлеит, Баграт Шьынқәба даҿыԥшны ауп, иан лбызшәа, лпоезиа даҿыԥшны ауп ақьаад ашҟа ишиигаз. Аха убри иигарц азыҳәан акы ихар акәын иҩнуҵҟала. Убри агәаӷь, ҳәарада, иԥсабараны иара илаз акоуп, нас анаҩсгьы иаҳа поетк иаҳасабала даанартит. Ақыҭа аиҳабыс саныҟаз, 70-тәи ашықәсқәа раан абри даара ацхыраара ду ҳқыҭа иеиҭеит. Быжь-қыҭак еимаздоз, Аҭара инаркны Тҟәарчалынӡа, Мықә ацҳа хҵатәын. Усҟантәи аамҭазы иара иҿы сцан иасҳәеит. Иара далаган, ахә дуун уи ацҳа аҟаҵара, амашьынақәа ақәсуа, шьапыцҳа акәын иҟаз. Убри аҟынтә Қарҭаа ақәшаҳаҭымкәа уи аҩыза аргылара ҟауҵар ҟалаӡомызт. Патариӡе ҳәа дыҟан, аминистрцәа рсовет аиҳабы. Са сыштәаз абри дизасит. Дхьынҳәа иҟоуп ақыҭа Очамчыра араион, иҳәеит, быжь-қыҭак еимаздо ацҳа рҭахуп Мықә аӡиас аҿы, иҳәеит. Астратегиатә ҟазшьа амоуп абри, иҳәеит. Дақәшаҳаҭхан, убысҟантәи аԥарала 900 000 мааҭ аԥара оумаҟан убри ацҳа аргылара иахҭнырҵеит. Исҳәар исҭаху убри ауп, аибашьра аан абри амрагыларатәи афронт аҿ иаархәоз амни ацҳа иқәган акәын Тҟәарчалҟа ахәышәтәырахь ишыргоз. Иара Баграт дуӡӡа ииашаны иазгәеиҭеит аибашьра аҟалара 20 шықәса шагыз астратегиатә ҟазшьа амоуп ҳәа ииҳәаз. Убри амҩа аибашьраан «Дорога жизни» ахьӡырҵеит, ауаа рыԥсқәа ахьеиқәнархоз азы ҳәа. Ари, са шәсазҵаауазар, аԥсуаа ҳ-Пушкин иоуп, иԥсы сакәыхшоуп, Анцәа ду сиҳәоит, иԥсаҭа бзиахааит. Иара дзакәыз иажәеинраалақәа ирҳәоит зегьы, иажәеинраала аԥхьарагьы, ишԥасҳәари, имариоуп. Даныхәыҷыз ииқәыз ажәеинраалақәа абыржәгьы ҿырҳәала издыруа даныхәыҷыз акәхап ари аниҩыз. «Ашьыжь сашьҭан, ашҭа сҭан, зны саԥысуан, зны ҳаиҭан» ҳәа неиуан. Ушьыжь ӡаӡа цәыкәбарк сықәҭәар, уаҳа исмоур ҳәа сацәшәаны, уи сшахӡыӡо уԥша снудар, иаасымҟәыҵуеит лаӷырӡны. Ҷлоу, хәыҷны Аԥанаҩ схалар, дунеи салаԥшуеит хара, уамҭ сеимдо-сеимдо сынҭалар, ҿыц исԥхахалоит схәыҷра. Са сазукын, сурԥеиԥеиуан, еснагь суман сҳаракны, хара ицоз уҵеицәа среиуан, умца ԥхара сгәы иҭакны. Заанаҵ ицеит асы шьҭыҵны, аиуа кәамҟьакгьы убарым, саргьы снықәыӡҭыр мышкызны, дабацеи ҳәагьы уҵаарым. Усҟан сацуп уҳацкьынҿа, сацуп умҩаҿа абыбыц, сацуп сгәырӷьо урҩаш хыҽҽа, сацуп инкашәо урыц, хәылбыҽхала сацуп улҩа, иҩахылҵуа ахәшҭаара, ԥҳәызбак лашәа акыр-кырҳәа, убригьы сшацу дыр уара. Акьатрацәқәа нхышәҭ-аахышәҭуа, ҿыц илнагаз аҟата, фҩы хаан сацлоит уи анышәҭуа, иубоит, иҟаӡам суахҭа. Умырхәага сзацымларгьы, сацыз умзан каҷҷало, зегьынџьара сырԥшааларгьы, уара уҿоуп сахьыҟоу, Ҷлоу. Баграт идоуҳатә феномен, иара ԥсабарала анцәа илеиҵаз абаҩхатәра ҳара ҳҿахәгьы ҳҳәоит, даҽа шәышықәса, зқьышықәса аԥсуара жәлар ыҟанаҵы, ԥсра ақәымкәа иаанхоит Баграт ипоезиа, Баграт иажәа. Владимир Аҵнариа, ажәлар рымч-рылшара заҟа рыгәра игоу аҟара, еиҳамзар еиҵамкәа апоет ихы-иԥсы, ишьа-ида ирылоуп ԥсра зқәым ажәлар ражәа агәрагара, абзиабара. Насгьы уи мыц зымҳәаӡо абџьарҵас ихы иаирхәоит, избанзар иара амаӡақәа зегьы нҭкааны идыруеит. Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа ҳаԥсуа бызшәа иагьымнуп. Сара абри «Ацынҵәарах» санаԥхьа, убыс сҟанаҵеит, абри сара сызхылҵыз ажәлар срызгәдууны, изакә ссирузеи, изакә бызшәоузеи абарҭ ауаа иныҟәыргоз, убри саргьы сахьамадаз, ганкала акәзаргьы, сара насыԥ дуны исыԥхьаӡеит. Иара убысҟаноуп сара, ишԥабасҳәари, ихаҭәааҵәҟьаны санаԥсуаха. Убысҟан зегьы, сшьа-сда зегьы иалаланы абас исылаҽит. Кавказ ажәларқәа зегьы ршьапы иқәнаргылеит убыс ари аҩыза, избан акәзар, ари аԥсуаа ҳҿахәы мацара акәӡам, Кавказаа убри мҳаџьырра зхызгаз зегьы убри рцәа иҭанарӡит. Убри аҟнытә Кавказ зегьы аҿахәы иҳәеит Баграт Уасил-иԥа уи ала, адунеи ажәларқәа зегьы рҿаԥхьа. Ари анырра ду ҟанаҵеит. Хымԥада ишыҟанаҵозгьы идыруан. Убри азыҳәан акәын изиҩуазгьы абри ҳара иаҳхаҳгаз. Зегьы ирдыруазарц акәын хықәкыс иамаз иара. Баграт Шьынқәба ароман «Ацынҵәарах» аҩразы даараӡа иара ихатәы аконцепциа ахәыцра даҿын, сызлалагари ароман. Убри еиҭаҳәарала иҟасҵоу, сара сагәылсны сцоу, мамзаргьы жәларык рлахьынҵа иадҳәаланы, быргк дааганы, убри иҿахәала еиҭасҳәо ҳәа абас длакҩакуан. Нас аҵыхәтәан дыззааиз аформа зыҟалаз уи ауп. Иара игәалашәарақәа ирҿырҳәоит, аҵарауаа лассы-ласс амала абри иазхьаԥшуам, ианоурыжь ыҟоуп. Ус рҳәалоит, ара Заурҟан Зулак ихаҿсахьа прототипс даман Маадан Сақаниа, уи диҿцәажәон, егьиуан убри акәзар ҟалап ҳәа зҳәогьы ыҟоуп. Нас иаҳҳәап, Шәарах Кәаӡба ихаҿсахьаҿы Виктор Кәыкәба, усгьы изҳәо ыҟоуп. Уи акәзаргьы ҟалоит, аха ара иҳаздырӡом афакт, иҳамаӡам Баграт Шьынқәба ихаҭа иҟынтәи афактқәа абарҭқәа зегьы ма агәра ҳзырго, мамзаргьы иаҿагыло. Ара иҳамоуп факт бзиак. Баграт Шьынқәба игәалашәарақәа рҿы, абри ароман иадҳәалоу, иҳәоит, еиҳараӡак ароман ахьаԥиҵоз, ара шьала-дала иаҳзааигәоу аубых жәлар рыдгьыл аҿоуп ҳәа. Убра нас иаҳҳәозар, хықәкыла Шәачоуп. Шәача ҽнак иара иԥсшьарҭа уада дааҩныҵын, машьына днақәтәан, дцоит дәҳәыԥшк ашҟа. Уи дәҳәыԥш уаанӡа ишыҟаз иарҳәахьан. Адәҳәыԥш аҿы даннеи, аҵла гылоуп, ҵла дук. Нас убра амҵа днеин, уажәшьҭа Баграт Шьынқәба ихаҿы иааиго далагеит еиуеиԥшым асахьацәаарақәа. Иҟалап, абра инхозҭгьы, абра акәасқьа гылазҭгьы. Нас ус дышнеиуаз дхәыцуан, ибоит абри аиха, аҳәызбагьы ахыга ахаҳә ду игьежьны. Абри анибалакгьы, нас ус дхәыцуеит, иҟалап абри аубых абра иаҳәа ихозҭгьы. Абарҭ аҷыдарақәа оумак зҵазкуа акы акәымзаргьы ҟалоит уажә ҳара иахьҳгәалаҳаршәо, аха иара изыҳәаны, ароман анаԥиҵо аамҭа азыҳәаны даараӡа акрызҵазкуа иреиуоуп. Нас ус дышԥшуаз акәымкәа, быргк исахьацәаара днахьԥшуан, ижакьа шлаӡа. Нас абри акридыруазар сааизҵаап, агьип иҳәан, днеит абырг иҿы. Аха абырг арахь дҿаҳан, дызцәажәомызт. Шәымбои, аԥсабара ус иҟанаҵеит, абри Баграт Шьынқәба абри аамҭа азыҳәан аҿаҳа диқәнаршәеит. Абри аелементгьы, ҳәарада, даара иара инырыз акоуп. Уи иара ишинырыз аҟара иҳәом, аха ари афакт ааимгои, шәа шәазхәыц, ара Баграт Шьынқәба ишьҭихуеит аубых жәлар, збызшәа зцәыӡхьоу, зыдгьыл аҿы иҟам рлахьынҵа, убырҭгьы иҿаҳамзи, даҽакала уазхәыцуазар. Иашоуп, Баграт Шьынқәба ароман аниҩуаз аамҭа азыҳәан абызшәа здыруаз ыҟан, аубых бызшәа здыруаз ыҟан. Туфик Есенџь сара иахьынӡасгәалашәо, абри ҳаибашьра алагаанӡа умак шагмыз ауп иԥсҭазаара даналҵыз. Издыруаз ыҟан абызшәа. Уи иаҿаԥшьны иаҳҳәоит. Нас абри абас абырг доуижьуеит, ажәак иара иҟынтәи изеилымкааӡакәа, абригьы даараӡа анырра инаҭеит, ҳәарада, ихы иҭагьежьуан абарҭ аелементқәа, нас дышиашаз иԥсшьарҭа уадаҿы дааит. Ԥсшьарҭа уадаҿы дааины дантәа, ус сыштәаз акәымкәа, иҳәеит, саԥхьа ашә ааимԥааны, ус инарбоит Баграт Шьынқәба, саԥхьа ашә ааимԥааны даагылоит дӡышӡа аҭаҳмада. Абри абас данызба инаркны, рацәа аџьабаа мбаӡакәа, уаанӡа аудырқәа исымаз зегь схыԥсааны, ароман аҩра салагоит, абри ихаҿсахьа прототипс иҟаҵаны. Ажәакала, Баграт Шьынқәба игәалашәарақәа рхаҭа агәра ҳдыргоит, ароман афырхаҵа хада Заурҟан Золак дшавтортәу, дышҭхәыцаау, Баграт Шьынқәба иаԥиҵаз дышреиуоу. Уи прототипс даҽаӡәы, иаҳҳәап, Маадан Сақаниа дшышьҭимхыз. Ара ицәырҵуеит азҵаара. Баграт Шьынқәба ароман анаԥиҵоз аамҭазы аублаа жәлар збызшәа здыруаз ыҟан, егьа имаҷзаргьы иҟан. Дара рхаҭа ишубыхқәоу рдыруагьы ыҟан, нас атәылауаҩшәҟәы ирырҭозгьы ус аубых ҳәагьы ианырҵон, урҭ аамҭақәагьы ыҟан. Ажәакала, аубыхцәа шыҟаз, Баграт Шьынқәба ироман хьӡыс ииҭоит «Ацынҵәарах» ҳәа. Абри аӡәы дырҭынханы дааирԥшуан. Убри аамҭазыҳәан егьырҭгьы ыҟамзи. Аха избан Баграт Шьынқәба Заурҟан Зулак имацара, имацара дырҭынхеит, имацара даанхеит ҳәа зиҳәо? Избан акәзар, Баграт Шьынқәба еиликаауан, иагьа жәаҩык рбызшәа рдыруазаргьы, уи ала амилаҭ шузыҟамҵо, ахара дыԥшны, абри атрагедиа иаҵоу зегьы аӡәы ихаҭарала иаарԥшит. Абри аӡәы дахьышьҭихыз амацара, имацара дахьыҟоуп ахьиҳәаз мацара, абри ароман иаҵоу атрагедиа иаҳа изырӷәӷәо елементк аҳасабала ицәырҵуеит. Згәы шьҭыҵуа ацәқәырԥақәа уаурҵысуа урымами, аԥша унырдоит аԥра шлақәа, аимҵәаҩ иӷба угарами. Шьышь нани, шьышь нани, уцәа, сарԥыс, уанани, рыҩны уҟам уаби уани, Амшын Еиқәа уамами. Аԥша нырзас ӷәӷәалашәа, ртәыла хәыҷы рымнахырц, амшын шарҵааз угәаларшәа, амҳаџьырқәа рылаӷырӡ. Урыцҳара угәы иалазарц, атәра узыԥшуп уаԥхьаҟа, аха уԥсадгьыл хашҭра ақәымзарц, атәым жәҩан аҵаҟа. Шьышь нани, шьышь нани, уцәа, сарԥыс, уанани, рыҩны уҟам уаби уани, Амшын Еиқәа уамами. Уандухалак, Амшын Еиқәа, уруҩнышәқәа имыӡӡахьоу, аҟарма рыҟәныха рхнышьнақәа, амца еиқәуҵап ицәахьоу. Асаба ақәтәа аҩнархәараҿ иубоит аҳәа мҩашьахуа, икных, икных уи ақәԥараҿ, уаҩ зылшода иалшахуа. Шьышь нани, шьышь нани, уцәа, сарԥыс, уанани, рыҩны уҟам уаби уани, Амшын Еиқәа уамами. Нас уи уаҳәа уԥсадкылаз, ахьӡ зларгоз уабацәа, ахаҵа ихаҵоу уԥсадгьылыз, раԥхьа унагыл ақәԥацәа. Шьышь нани, шьышь нани, уцәа, сарԥыс, уанани, рыҩны уҟам уаби уани, Амшын Еиқәа уамами. Сара Баграт ишсеиҳәахьаз ала, Ԥсҳәы ҳҭыҵт ҳара. Абжаҩык наҟ Северный Кавказҟа ицеит, абжаҩык абрахь, ԥшьҩык, хәҩык аишьцәа абрахь рҿаархеит. Ишаауаз, амҩан аӡәы ахра далҟьаны дыԥсуеит. Ԥшьҩык иааит, ианааи, абра Аԥсны ианықәнагала, раԥхьа убри ҳара ҳхәы зыхьӡу, ихьӡалак иҟоуп, Лаган ихьӡ. Агьырҭ ахҩык аишьцәа инымнаԥшны нырцәҟа Ҭхьына иаҿаԥшуа ианыҟала, абыржәы абарҭ Аполлон рабашьҭра убрахь ицеит. Ахәқәа рҟны инхеит, Аполлон аахьынхо, нас арырахьагьы убыс Ҳақәнагалеит 400-500 шықәса раԥхьа, иҳәеит Баграт. Иабашьҭра иабду ихьӡын Жьажьа. Амҳаџьырра ианцоз, Кәыдры абри аԥшаҳәаҟны, амшын ахьы, убра аӷба изыԥшын. Иара Жьажьа ҿыц ԥҳәыс дааиган, дыҟан Какалиа-ԥҳа диман. Иԥшын мызкы, ҩымз абас аӷба изыԥшын, убри аӷба иахьӡын Маҳмадиа ҳәа ауп ишсаҳахьоу. Игәамԥхеит, ус реиҳәеит, иани иаб, нас, иаб иашьцәа иҟаз агьызегь реиҳәеит, уара абри башоуп, шәымцан убрахь, хеира ҟалом, ҳаҟәыҵп, ҳгьежьып ҳәа реиҳәеит, аха ирымуит. Нас ианиму, иара уахынла иахьышьҭаз днеин, иԥшәмагьы иаргьы ршьапқәа гәыдкыланы, рхы гәыдкыланы, иҿынеиханы, иԥҳәыс диманы дгьежьит. Абри асар рымҩа ҳәа ашьҭоуп, абри Ажьгьарда Ӷәадлагьы абас убыржәтәала дыбналаны аҩны дааит. Аҩны дахьааиз, иабаҟаз, аӡәгьы дыҟаӡам усгьы. Алақәа шуеит, уаҳа аӡәымзар аӡә дыҟаӡам. Амни аԥацха ашә аартны даныҩнала, архышьнаҟны амни аҟарма, ани ашәа зхиҳәаазгьы иароуп Баграт, аҟарма ақәлан хыхь ихалахь. Нас иҟаиҵоз, ус леиҳәеит, данынаԥш аҩада Қәмарч ахәҵа ҳәа иашьҭоуп, убрахь ҳара ҳаҳәшьаԥацәа Кәарҷиаа убрахь инхон. Шьапа данынаԥш, алҩа ҵәҩеиуашәа аниба, бара бара иааилыргареи сара сцоит, манахь аҳәшьаԥа иахь иҟоу збоит ҳәа дахьлеиз, уа дыҟаны, уара абасоуп, абасоуп, иабатәым ҳаџьыра ҳәа ус иеиҳәеит ани аҳәшьаԥа. Нас абасоуп шыҟоу, ас ҳгьежьит абас. Еидара аҽада иҭаны, еидара ашыла, афатәгьы, анахь-арахь зегьы иҟаз зегьы иҭаны дааишьҭуеит. Ус, мчыбжьык, ҩымчыбжь ус дцалон, даауан. Хәыҷы-хәыҷла игьежьқәаз ҟалеит, сара сабду иабгьы дгьежьит, ҩышықәса бжаки уахь дыҟан, уи Халул ихьӡын, уи иашьа иԥа иакәын иара. Ус инхеит, ианиҵит. Баграт иаб Васили, уи иԥшәма ԥҳәыс Дадлеиԥҳан, Џьарымхан лыхьӡын. Убри иҩыза ԥҳәысын абри аԥҳәыс. Ҳара лыхьӡгьы дунеихаангьы ҳамҳәацызт акәым, ди ҳәа лаҳҳәон. Ҳара шҭакы ҳаицҭанхон ангьы. Баграт иаҳәшьа ус лҳәон, ҳара ҳандухоуп аҟами, еилаҳкаауа ҳаналага, абарҭ ҳаб иароуп, арҭ шәара шәоуп ҳәа. Баграт иабду абжьуаа реизара Мықә ианыҟалалак, иара дыҟамкәа реизара ҟарҵаӡомызт. Сыдыҟ Шьынқәба ҳәагь дыҟан, уигьы иашьа иԥа иакәын. Убырҭ ҩыџьа даара ахьӡ змаз уаан. Нас ахшара нас ироуз зегьы хәҩык ахшара Баграт диӡбын, иаҳәшьа аҵара лыман, дымшьҭыл ус луан Ҷлоу. Уигьы даара дицхрааит. Ус иҳәон Баграт, уара абри ажәеинраалақәа схахьы иааиуан, аха иҳәеит, исҳәон, аха иҳәеит, аҟами, аԥхьара издырӡомызт усҟан. Хәышықәса, ԥышықәса раҟара ихыҵуан абас. Зегьы бзиа иаҳбо, зегьы иаҳгәалашәо Баграт ицәаҳәақәа. Луанытә ажәлар анқәыԥсычҳа, ифырҭынхоит урҭ рыԥсыԥ, дад, ихыҵыр ажәлар рычҳа, урҭ ирызымҭо насыԥ, инеижәлан афырҭын, дыхнаҭәалоит наҟ амшын. Ашәҭкас еиԥш анаҟә, абар еиҵыхәхәа, амшын иаҿы ихыҵуеит аҽҳаракуа. Владимир Ҳаразиа афырхаҵа изикит ацикл. Уӡбахә ирхыҩыз ҳашьхақәа, мрошәа иԥхоит Аԥсынра, ргәашьамх арҵрит ашлақәа, ахьырԥар гылт ушьоура. Ҳхәыҷра иатәу ажәеинраалақәа, абаҳча гылоуп еижәхьышьшьыла, алахәырма, нас амжәа, ма сԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан, унан, сгәырӷьеит даараӡа. Жәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахт, иаԥсам дабаӡом. Ари абжьарак Аҟәа цәажәатәыс иҟоу ҳҵарауаҩ Зураб Ачба Ҭырқәтәылантәи иаҳзааигаз ажәабжь акәӡам. Игор Григолиа иаҳзааигахьан амҳаџьырраа рхабар. Даргьы ҳара ҳашшәоз акәымкәан, ижәпаҩынгьы ишыҟоу, аха ҳара ҳзы цқьа еилкаамызт урҭ рмилаҭ хдырра ашәага аахьынӡахәо. Уажә Зураб Ачба ииҳәо ҵабыргызар, амц шԥеиҳәари, ижәла нҵәеит, уахьалагьы шәарҭара ыҟамзаап. Абас дцәажәоит Зураб Ачба. Ҭырқәтәыла иаланхо аԥсуаа рыгәҭаны иаҳа-иаҳа аизҳара иаҿуп амилаҭ хдырра, икьасацәамзар. Сара дсымбеит зхатәы бызшәа ззымҳәоз аԥсуа, ус анакәха, иажәа наигӡон Ачба. Рқьабз шрымац ирымоуп, дус дызлыҵыз идыруеит, ижәла, иабшьҭра, дахьаныҵыз адгьыл ҿацә. Зегь ныхас ирымоуп Аԥсны. Сара дсымбеит зыԥсадгьыл Аԥсны абара, аҭаара иазымгәаҟуа аԥсуа. Ари еиԥш ажәабжь гәырӷьаҿҳәаша ахаҵара шсцәыуадаҩугьы, мчыбжьык инеиҳаны иара ҷыдахаз хәыцырҭа сымамызт. Зураб Ачба исзааигеит Ҭырқәтәыла иҭыҵуа Кавказиа захьӡу ажурнал. Уа иануп сажәеинраала «Амҳаџьырраа ргарашәа» аҭырқәшәахь Омар Бегәа еиҭагамҭан. Уа анцәа ду иџьшьоуп, еиҭаган акәзаргь, ишакәхалак, ари ауазашәа ззыҳәан иаԥсаз амҳаџьырцәа рҟынӡа иахьнеиҩыз. Ҩба-хԥа шықәса рышьҭахь, Омар Бегәа захьӡу ӡәыр адунеи дануп ҳәа ҳаҟазма? Ҳаԥхыӡгьы далашәомызт. Уажә ҳара ҳҿынӡа иааӡеит иажәа. Аԥсуаа ирылаҵәеит иӡбахә, дырбарцгьы рҭахуп. Ашықәс ҿыц аҩыҵхахамҭаз аԥсуаа игәырӷәӷәаганы ираҳаит адунеи зегь реиҳа хьаа дус ирымаз амҳаџьырраа рыӡбахә. Изсимволхара џьышьа ари? Издыруада, аӡиас ахьышьҭрахь ахынҳәра иақәнагзар? Шьҭарнахыс ҳаибабара агәашә азаадыр? Уандухалак амшын еиқәа ур, уҩныжәқәа имыӡӡахьоу аҟарма рыҟәмых, архнышьнақәа амца еиқәуҵап ицәахьоу. 1947 шықәса рзы Гьаргь Ӡиӡариа, Константин Шьаҟрыл, Баграт Шьынқәба ашәҟәы рҩит апартиа Ацентр комитет ахь. Уа ианын Аԥсны амилаҭ политика иазыруаз аилагара ӷәӷәақәа рфактқәа. Уи ашәҟәы Москва иахәамԥшӡеит, аха ԥшьымз рышьҭахь иаарышьҭит Қарҭҟа уи ашәҟәы. Қарҭ Аԥсны иҟаз аҭагылазаашьеи, нас уи ашәҟәы авторцәеи рыҭҵаара иаҿын. Аха убасҟан, ишакәхалак, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа авице-президент Симон Џьанашьиа еиликааит иҟалаз. Иара дӷьаҵәыӷьаҵәуа Чарквиани диҳәеит, ашәҟәы авторцәа уаҩрала ирызныҟәартә. Урҭ иакәым акы рыхьыр, ҳаламыс иаҵанакуам, иҳәеит, насгьы Аԥсны акадрқәа ҳазхом, иҳәеит. Абас ала, рхаҭа ирзымдырӡо, Симон Џьанашьиа ахҩык рыԥсқәа еиқәирхеит. Исҭахын сара сыԥсы шҭоу сыбла иабарц убри еиԥш аамҭакы. Ҳашьцәа ԥымкрада рыԥсадгьыл ашҟа иаауа ицо, иаҳа-иаҳа еиӷьхо ҳаиҭанеиааира. Мышкы ахы, мышкы аҵыхәа ирызԥшызааит ҩыџьаран еиҟәырҵәаз ҳажәлар милаҭкны џьарак рылаҵәара. Уи зҭахым изԥшызааит быжьра-быжьҵәа ацара. Ҳаилаҵәара зҭахым уаԥсыуазар, унашьҭалан еилкаа ари азҵаара заҟаҩ ақәыӡхьоу. Иабаҟоу зда ҳамамыз Аԥсны аҵеицәа шьахәқәа, Самсон Ҷанба, Аркади Аҳашба, аҵарауаҩ Кәыкәба, Леонти Лабахәуа, Симон Басариа, ашәхацаа ҳәа зныҟамыз ракәны заҟаҩ ҳцәыӡда? Иаӡырҟәаҟәаша абласаркьа алахша, Аԥсны аҟәырқь ҳалбаадара иргәаҟуаз аменшевикцәа ридеиа днықәнаҟан, иреиӷьыз аԥсуаа рҵеицәа дрылгеит. Урҭ ирзыԥшааит ахара бааԥс, жәлар раӷацәа. Аха баша анаԥшыхәқәа азы иаарԥштәымзи урҭ рхарақәа? Уара Аԥсны Ҭырқәтәыла иадуҵарц уашьҭан. Уара амҳаџьыр арахь урыԥхьон. Уара Нхыҵ инхо аԥсуаа аахырҵәаны Аԥсныҟа иааугарц уҭахын. Уара асовет мчра аиҵаҟьара уашьҭан. Есуха иркыз амашьынақәа рхы хан Баӷлан агаҿахь. Есуха еиқәтәашьа рымамызт ахысбыжьқәа. Акәакәаҳәа иҳәҳәоит КГБ архив аҿы иҵәаху ақьаадқәа. Урҭ реиҳарак зегьы алабжыши ашьаршәи рыхькәкәоит иахьагьы. Шәыхарҭ бзиахааит, зыԥсадгьыл абзиабара иақәӡыз аҵеицәа. Баша аҟәҟәаҳәа ишәеихсуан, аха урҭ алажьыфацәа ирзымшьит шәара шәуаҩра, шәыцқьара, шәыламыс, шәиашара. Схы ахьшәыдскыло шәара адауаԥшьқәа гәыбӷан сышәҭарым. Шәарҭ шәеиԥш саргьы сыԥсадгьыл сазкуп. Ианаҭахха, схы сшамеигӡо жәдыруаз. Афырҭын бааԥс асуаз аҵла хыжәжәо, илакьуаз амацәыс аԥҭа еиҟәыжәжәо, адгьыл хыџ-хыџратә усҟан идыдуаз, ма сыԥса леиуаз, ма сыҭәҳәа шәышәуаз, ишгылац ахра гылоуп иҵысуам, ус ҽеиҩыс иамоуп, ахы ланарҟәуам. Уи ахра хьыҵәцара гарас измаз, гарас измаӡаз арҩаш абжьы, шарԥыеҵәа зҿалашуаз есшьыжьы, убас ахра иалиааз, ахреиԥш дыӷәӷәоуп, мчы дазынкылом, гәыла дыџьбароуп. Иаагап иара аепикатә ҟазшьа змоу иҩымҭа хатәрақәа, аҿатә аагап, ахрашәа аагап. Уаҟагьы ахҭыс дуқәа аарԥшуп, аха иара аарԥшышьа, ажәа ртәашьа шԥаҟоу, аҳәоу ртәашьа шԥаҟоу, еихышәшәа-еиҵышәшәа, иаҳҳәап, Ари Ахрашәаҿы Наҳари Шабаҭи реицәажәара, аӷба иақәтәаны амшын ихылан иахьцо рдиалог, Аԥсны алахьынҵа иазкны ирҳәақәо шԥаҟоу, ахашҭра ақәымкәа. Ҳара ҳаламыс, ҳапату, ҳҵас иаартым Америка иаҩызоуп зынӡаск акгьы ҳәа ишԥеирцәажәеи, иаҳҳәап, Аԥсны иазку, дара убарҭ аҭауадцәа, аҳцәа рхәыцрақәа сахьаркыратә гәылыршәашьас ириҭеи, зегьы-зегьы исахьаркны иҿыханҵошәа уҿаԥхьа иаацәыригоит. Абри апластика ҳәа, Владимир Аҵнариа, иԥсаҭа бзиахааит, апластикатә хаҿсахьа аԥсуа поезиаҿгьы ҳәа имоу астатиаҿы Баграт иажәеинраалақәа ааигоит. Зехьынџьара абас сахьаны иҭыху сахьан уаԥхьа, сахьаҭыхҩык иҭихызшәа уаԥхьа иаагылоит. Ақәа леиуеит, аҭра ԥжәазшәа, аҵх мацәысла игәыршьҭоуп, адгьыл уапак ашәнаҵазшәа, еиқәылашьца ҿыцха ишьҭоуп. Аҽуаҩ заҵә ҽышьацә хыԥла, аҵх дыԥхьаҳәо нырцә дыкҿоуп, анаатә ишьҭоуп, уӡла-уӡла, иаԥхьаҟа амҩақәа рхәашоуп. Аӡиасқәа дырзынкылом, цҳа хымзаргьы уи дшәаӡом, мҩа бааԥсызаргьы уи даангылом, имҩа дыруп, дахҟьаӡом. Сахьак ҭнахуеит иара игәыӷра, ԥенџьырк аҵх лашь ихнаҩо, дадибалоит абла гәыӷра, лиарҭа дылатәоуп дгәырҩо. Лабжыш цырак ицырцыруа, лӡамҩа цыҳәцыҳә инахьшәоит, абри мшынуп, абри дзыруам, абри дахәаҽыр ҳәа дшәоит. Ҳгәыла исеиҳәон: дад, уаҳҭаа, дад, уаҳзаԥхьап Абаҭаа. Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы иаднагалоит аӡәырҩы. Урҭ сырзаԥхьарц Абаҭаа, сҽазыҟасҵоит сара заа. Сышәҟәы ҭызгоит еиқәырҷаб, афҭил сҩахоит акәаҷаб. Салгеит шысҳәоз Абаҭаа, саԥхьа дцәырҵит Ажанаа. Ишьҭасхылеит нас Наҩеи, ҵасырҿалеит Ҳаҩеи хреи. Џьара дцәырҟьоит нас Баҭаҟәа, ҽеиқәак сақәтәоуп, сҽысзахамкәа. Ҳаниф дсыма сыццакӡоит, ԥслаҳә ҳасабла дсыма сцоит. Зны сшәарыцоит наҟ шьхатәыла, зных ақыҭаҿ хәык сықәгылоуп. Аԥсаа рашәа сазыԥшны, Иуа иеиԥшҵәҟьа сшанханы. Унан, ҳгәыла шьҭа дабаҟоу? Далоуп ацәа иԥсыршьагоу, имбагәышьеит са схабар. Мшәан, исыхьзеи, шеит абар. Галагьы, ахәыҷтәы поезиа угаргьы убас иоуп, «Иааирума» шԥаҟоу? «Иааирума» ахәыҷтәы поема ахьӡуп, ахы инаркны аҵыхәанӡа еилшәара ақәымкәа аритм убас ицоит. Убри азыҳәаноуп «Иааирума» ҿырҳәала иаразнак ахәыҷқәагьы рҿаҿы изааиуа изырҵаз, убри азыҳәаноуп «Иааирума» акәашарагь залҵыз. Акәашарақәа ҳансамбльқәа ррепертуар иалоуп. Иаауҭаху алухуеит, амультфильм алухуазаргьы ихиоуп. Шедеврны иҟалеит, еталонны иҟалеит, иаҳҳәап, аԥсуа хәыҷтәы литература «Иааирума» иацназго. Иабантәаауеи? Амни афольклоризм, ҳфольклор иагәылажьу, абас ицәқәырԥо абаҩхатәра ду Баграт иара ишьа-ида иҭысны арахь ииасит, атрансформациа ҳәа ишырҳәо еиԥш иахьатәи аҵарауаа, асахьаркыратә трансформациа иоуит Баграт ипоезиаҿ, Баграт ирҿиараҿы. Афольклор аԥызҵаз рбаҩхатәреи Баграт ибаҩхатәреи еиниеит џьара, аха иссиршәа еиниеит. Жәпаҩык реиԥш илиршеит иреиӷьӡоу жәлар рпоетика атрадициақәеи иара ихатәы цәалашәаратә, автортә хәыцрақәеи реилагӡара. Убри аангьы автортәқәа шалеигалогьы, ҳәарада, нас, дпоетми, иара ихатәы исубиективтә дунеи ааирԥшуеит, убас иара иелементқәа шалеигалогьы, убырҭгьы ажәлар ирзааигәоуп. Иашаҵәҟьаны, жәлар рпоет ҳәа ахьӡ имоу даԥсоуп. Исаҳаит ирҳәамҭан ҳабацәа, уи аҵәахә кыднаҵ умшәан, аха снацәа назқәыскыз аеҵәа икыдшәеит аҵәарҭеиԥш иҿшәан. Чоу ҳәа сҽыхәа иаҵәа снаҵаҟьан, адәышшара снықәлеит скаууа. Ицон наҟ аҵлақәа саҩыҟьҟьан, аԥшацәгьа слымҳаҿ ишәышәуан, снеиуан адәышшара сҽеиуатәны, снеиуан наҟ шьха иҿаҩа исырхыс, сиеҵәахә шаԥшаԥуа снаҵаххны, икашәаанӡа снамҵасны искырц. Схәыцуа сгылоуп саҵәца кны, иҭабуп жәларык сызныҳәаз, саԥсахааит шәарҭ исзышәҳәаз. Ҵла дук абнара агәҭаны, есааԥынра иазҳауеит, иагәылҭәаахьеит аҵла даара. Аҵла ацәа ҭшәахан иахԥеит, ушьҭа наҟ ацәа каԥсароуп. Сыжәлар рзы сҟалар сцәаны, урҭ рызҳара саԥырхаган, наҟ скаԥсааит срыҟәԥаны, дара шьҭыҵааит гәазырҳаган. Сыжәлар ҵла амԥан ааигәаны, ианамыхәӡа са скаԥсааит, рҵәыгас, ужәрас сҟаҵаны, иџарџаруа иазҳалааит. Аха убасҟан адгьыл анҿыхо, ашәҭқәа ианроуа азҳара, ҳабзиабара ҿыхоу, имҿыхоу, сара исылшом аҭак аҳәара. Абас лзиҩуеит акыр шықәса раԥхьа аҭаацәара далалаанӡа иразҟхараны иҟаз Ҭамара Маршьанԥҳа. Зегьы иреиҳаз афырхаҵара ашәақәа зыҩуаз, аԥсуара иагәҭылсыз, зегьы блаҵарыла игәазҭоз, аамысҭашәа аҽынкылара злаз Баграт, уамашәа иубартә иқәҿион абзиабара ашәақәа. Урҭ аартуп, иџьашьахәуп, рыгәаҭеира гәыҿкаагоуп, ирыцу ашықәсқәа рыла ираӡоуп. Иарбанзаалак цәаҳәак аҿы иҟам ибыруа ажәак, иласуп аԥшалас еиԥш. Ииашан, Баграт иҿы шьаҭас, гәаҵәас иҟоуп ҩ-ҟазшьак: аҽынкылареи агәҭыӷьӷьаала ацәажәареи. Раида гәышьа сҳәоит. Иҟаӡам бхабар, џьаргьы игом ба ббжьы, ааҵраҿ ацәыкәбар ашәа аҳәоит шьыжьы. Ишызбац избоит ашҭа, агәашә, аӡыхь, алмахәқәа зызоит, иаҵаҟьоит агәыхь. Нҭыҵ ишоит ала, дыццакуеит ҽуаҩык, дықәлазар ҵыхла харантә шәаџьҳәаҩык. Иҟаӡам бхабар, сагоит агәыҭҟьа, бызлацаз саҳар, сбышьҭалон сыҭҟьа, арбаӷь хәыҷ хәдыш, ус какы, какы, уаасзыӡырҩи, аӡыш, иуасҳәоит акы, иуԥшаауаз ҵәахуп аӡнырцә хара, неигас цҳас ихуп аҷкәынра, аҿара. Ацҳа сықәлар сшәоит, сышықәсқәа хьанҭоуп, раида гәышьа сҳәоит, раида гәыӷырҭоуп. Афырхаҵареи ауаҩреи абзиабареи рдунеи дуӡӡа ҳагәылазхало Баграт иажәа. Урҭ зегьы цәаҳәацыԥхьаӡа иргәылоуп, избанзар, ихамышҭӡеит ихаҭа ихәыҷра, усҟан заҟа дазгәышьуаз аԥсуа жәа ссир, уи иагәылаз апоезиа. Аԥсаарашәа сазыԥшны, иуа иеиԥшҵәҟьа сшанханы. Зегьы иреиҳаз афырхаҵара ашәақәа зыҩуаз, аԥсуара иагәҭылсыз, зегьы блаҵарыла игәазҭоз, аамысҭашәа аҽынкылара злаз Баграт, уамашәа иубартә иқәҿион абзиабара ашәақәа. Урҭ аартуп, иџьашьахәуп, рыгәаҭеира гәыҿкаагоуп, ирыцу ашықәсқәа рыла ираӡоуп. Иарбанзаалак цәаҳәак аҿы иҟам ибыруа ажәак, иласуп аԥшалас еиԥш. Ииашан, Баграт иҿы шьаҭас, гәаҵәас иҟоуп ҩ-ҟазшьак: аҽынкылареи агәҭыӷьӷьаала ацәажәареи. Зегьы иреиҳаз афырхаҵара ашәақәа зыҩуаз, аԥсуара иагәҭылсыз, зегьы блаҵарыла игәазҭоз, аамысҭашәа аҽынкылара злаз Баграт, уамашәа иубартә иқәҿион абзиабара ашәақәа. Урҭ аартуп, иџьашьахәуп, рыгәаҭеира гәыҿкаагоуп, ирыцу ашықәсқәа рыла ираӡоуп. Иарбанзаалак цәаҳәак аҿы иҟам ибыруа ажәак, иласуп аԥшалас еиԥш. Ииашан, Баграт иҿы шьаҭас, гәаҵәас иҟоуп ҩ-ҟазшьак: аҽынкылареи агәҭыӷьӷьаала ацәажәареи.